Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин харслһна диг-даран декабрь сарин 13 күртл күцәгдхмн. Таңһчин Толһач Бату Хасиков терүнә туск ирлцңгү зәрлг батлв. Урдк кевәрн 65 наснас авн ах болн хуучта улст гемәс саглҗ гертән бәәх зөвтә. Бачм бәәдлин штабин то-дигәр мана таңһчд харслһна диг-дарана дарук девсңгд һархин төлә Роспотребнадзорин некврлә ирлцдг эпидемиологическ бәәдл тогтад уга. Әмтн медицинск маск өмсх болн олн әмтн цуглрдг һазрт нег-негнәсн холд бәәх зөвтә. Коронавирус гемәс саглҗ әәмшг уга бәәлһнә, саглулһна керг-үүлдврмүд эрк биш күцәгдх зөвтә болҗана. Хальмг улс декабрь сарин 10-д Зулын байр темдглхмн. Терүнә тускар таңһчин Толһач Бату Хасиков зәрлг батлсн бәәнә. Эн зәрлгәс иштә эн амрлһна өдр болх зөвтә. Сән авъяст тохрсар әмтн өрк-бүләрн цуглрҗ, зул өргҗ насан авна. Таңһчин хурлмудт нас утдулһна мөргүлмүд болҗана. Эн җил эпидемиологическ нәрн бәәдл тогтсна ашт ик мөргүлмүд онлайн кевәр болхмн. Ламла онц кевәр харһҗ, үүмүлҗәх төрәр цәәлһвр авлһна санитарн некврлә ирлцәтәһәр давулгдҗана. 12 сарин 10-д, мадн хальмгар, үкр сарин 25-д зул болх. Тегәд эн муульта хулһн җил чиләһәд, ода үкр җил орх. Тегәд эн чигн би мана та күндтә хальмгуд, әрүн седкләс өрҗәсн мана ик, хамгин ик байр Зул, әрүн седкләс тадниг йөрәҗәнә. Җил болһн мадн үүлд орад, насн утдулад, буйн кишг цуглулҗ, Зуңква гегәнд зальврад, тер буйн кишгәр мадн элгн-саднта, өрк-бүлтә иигәд, байрта, кишгтә болад, мана Хальмг Таңһчин делгрүлҗ, хальмг әмтн нег-негндән туслад, хоорндан керлдго, хальмг нерән дуудулад, таңһчан өргәд, гем-шалтг угаһар 100 нас күрүлҗ, менд амулң, сән-сәәхн бәәцхән гиҗ цуг мана хальмг әмтн йөрәҗәнәв. Давсн долан хонгт мана таңһчин хаалһст зурһан зеткртә йовдл учрв. Терүнд нег күн әмнәсн хаһцв, зурһан күн олн зүсн шарх-шав авв. Тедн дунд хойрнь насни дигт күрәд уга бичкдүд болҗана. Бүрткллһнә керг-үүлдврмүдин ашт 21 җолач согтуһар бәргдәд, машин залх зөвән геев. Тедн дунд нег залу күн урднь согтуһар бәргдәд, тиим зөвән геесн билә. Ах инспектор Игорь Зайцевин келсәр, үкр сарин 27-д 36 наста бәәрн күүкд күн Элст балһсна уульнцд һатлҗ йовад, Toyota Prado нертә машинла цокгдҗ, энүнә ашт гиигн машинд суусн хойр күн олн зүсн шав авад, больницд орулгдв. Үкр сарин 19 час 35 минутд Баһ Дөрвдә селәнә федеральн хаалһд 17 наста бәәрн селәнә күн Lada Vesta гиигн машин залҗ йовад, 40 наста күүг дәврв. Зеткртә йовдлын ашт 40 наста залу больницд өңгрв. «Лукойл» компанин элчнрлә болсн пресс-конференцд эдн экологическ политикин тускар келҗ өгв. «Лукойл-Нижневолжскнефтин» генеральн директорин дарук Александр Хадаевин келсәр, эн җил Хальмгт экологическ программ күцәлһнд 5,5 сай арслң һарһгдв. Җил болһн компань социальн болн сойлын төсвсин марһа давулна, терүнд экологическ төсвст ик оньг өггднә. Гөрәсд хадһллһна төрт нег үлү ик оньг тусхагдна. Эн җил «Лукойл» үүлдҗәх программд ховр аһурсд хадһллһна немр керг-үүлдврмүд орулв. Хальмг теегин гөрәсд хадһллһнд туслх керг-үүлдврмүд батлгдсн бәәнә. Әрәсәд «Урок цифры» эклсн бәәнә. Тиим кичәлмүд таңһчин школмудт бас болҗана. Сурһульчнр эн кичәлмүдт сүл цагт ик делгрлт авчах IT халхин зөрүлтәр шин медрл хоршаҗ авчана. Эн кичәлмүд сурһульчнриг зәңгллһнә технолог дасхлһна соньмсулҗах, иргчдән эн халхар эрдм шүүҗ авхд туслхнь лавта. Эн кичәлмүд ямр кевәр таңһчин школмудт яһҗ давулгдсна тускар мана дарани зурвст хәләтн. Эндр мана бәәдл-җирһлиг смартфон угаһар ухалҗ болшго болна. Түрүн өдрәс авн мана җирһлд өдгә цага эв-арһс олзлгдна. Эндрк хөм өстә бичкдүд гаджетиг эвтәһәр олзлна. Өдгә цагт олн зүсн технолог өдр ирвәс делгрәд бәәнә. Өдр ирвәс эдн олн зүсн халхд өргәр олзлҗ, мана җирһлин таалыг ясрулна. Хальмг Таңһчин цифрин делгрлтин министр Алексей Этеев бичкдүдиг нейронн сетьмүдлә болн коммуникацияла таньлдулв. Министрин келсәр, сурһульчнрт технологин үүлдврин, терүг олзллһна тускар медүлҗ заах кергтә. Хальмг Таңһчин цифрин делгрлтин министр Алексей Этеевин келсәр, эндрк баһчудла көдлх амр, эдн өдгә цагин эв-арһс олзлҗ цугинь меднә, бүкл таңһчар тиим кичәлмүд болхмн. Иим кичәлмүд бичкдүдт иргчдән компьютер технологин болн программирования халхд эрдм шүүҗ авхд туслхмн. Күн болһн цифрин кичәлмүд олзлҗ чадҗана. Кичәлмүд онлайн наадна кев-янзар давулгдна. Тиигчкәд кичәлмүд эклц, дунд болн ах классмудын сурһульчнрин төлә онц тогтагдсмн. Эн харслһна төрнь ямаран гихлә, нейронные сети болн коммуникации. Нейронные сети яһҗ көдлдгнь, әмтнлә яһҗ залһлдата бәәдгнь ода мана сурһульчнр эн кичәләс медҗ авчана. «Урок цифры» сурһлһна проект. Эн проектд сурһульчнр нертә технологическ компаньсин сурһмҗ авч болх. Иргчдән мана сурһульчнр эн эрдм авч чадҗана, эврәннь җирһлдән олзлад көдлх. Цуг Әрәсән сурһулин төсв 2 җилин эргцд Әрәсән 85 регионд күцәгдв. Россотрудничество гидг агентствин дөңгәр 100 орн-нутгин орс кел дасдг школмудын сурһульчнр цифрин экономикин нүүрлгч компаньсин тренажермуд олзлв. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Лагань балһсна кинотеатрин нериг олн әмтнә дууһар йилһҗ авчана. Элла Манжиева тиим седвәр татв. «Прибой», «Каспий», «Тег», нертә режиссерин фильмин нерәр «Цах» гидг нерд әмтн социальн сетьд зааҗана. Декабрь сарин 10-д Көк теңгсин көвәд бәәдг балһснд түрүн кинотеатр секгдхмн. Эн өдрмүдт тенд хәләһәчнрин залд сән таал тогталһна көдлмш төгсҗәнә. Энд 48 күүнә төлә орм бәәнә. Сочи балһснд Әрәсән 21-гч шатрин марһан төгсв. Московск команд йисн турин йовудт 16 очко хоршаһад алтн медаль шүүҗ авв. Эн командын ханьд мана нег һазра күүкн Динара Дорджиева марһанд орлцв. Нидн Әрәсән чемпионкин нер зүүсн «Югра» команд цаһан мөңгн медаль шүүв. Эн командын ханьд дәкәд нег мана һазра күүкн бәәнә, эн Байра Кованова болна. Диилвр бәрхин төлә эднд 1 очко күртсн уга. Ода мана һарцин сүл зәңг. «Элиставодоканал» предприятин специалистнр декабрь сарин 1-д хотл балһсна 4-гч микрорайонд 47-гч тойгта герин өөр ясврин көдлмш күцәхмн. Терүнәс иштә 3-гч болн 4-гч микрорайонд болн хол биш бәәдг уульнцст 8 часас авн 17 час күртл усн уга болхмн. Энүгәрн бидн һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.